Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua katoatoa atu ai e tau numela hukui ki loto he Fono Ekepule ke 16 aki ha Niue, mo e kua kamata foki e fakaohooho ke fakatutala ke lata mo e tau kotofa Fakatonu Fono mo e Palemia. Kua fai matagahua ne kua kamata ai ke taute e hivi ne toka ke he uafo, ke uta kehe mo e fakafoou ai falu a tau vala. Kamata e matagahua ke fakatū ai e taha papelē foou ke he fonua he fale gagao. Kua moua atu ai e tau kotofa toko 20 ki loto he Fono Ekepule Niue, mo e amanaki ai ke fakahoko ai e fonoaga ke lata mo e omonuoaga ha lautolu, pihia foki mo e fifili e Fakatonu Fono mo e takitaki Palemia he kautū. Ko e viliaga ne fakahoko ai ke he aho Faiumu kua mole ne kua fakakite ai e manako he tau tagata ke lata ia mo e tau hukui, po ke tau kotofa ke he tau nofoa maaga ne 14, mo e tokoono a lautolu ne kua kotofa ai ke he tau nofoa motu. Moua foki e tau mata numela mo e kitia mahino e tau lilifu ne kua moua ai e tau omoiaga mai he tau tagata. Kehekehe e tau kitekiteaga foki ha lautolu ke he tau mata numela ia, mo e tau kakano ati kua vili ai pihia e tau tagata. Fakatutala ai mo e tokoua ia laua e tau lilifu ne kua hohoko ki loto he tau nofoa motu, mo e tau manako foki ha laua ke takitaki ai e kautū. Fakaaue au ke he Atua, ke he haana takitakiaga mafola, kua milino mitaki e tau vili he aho Faiumu. Mena ke ua aki, manatu au ke tuku atu haaku a tau fakaaue lahi ki a lautolu e tau tagata kua tū tua mo e omoi e higoa haaku ke tū au he tuaga kua fakakite mai e lautolu he aho Faiumu. Ti manatu au ke tala atu ki a lautolu ia. Fakaaue, oue tulou. Mailoga e uka he fifiliaga, ka e iloa e au. Hake mai he tau fatuakiloto ha lautolu, kua aoga ni au mo fekau. Kua lata ni au mo e tau gahua pehē nei. To eke ni au mo tagata ke lagomatai. Ko e agaaga ia ne manako lahi au ke iloa he tau tagata, to fakamooli au ki ai. Tuga mo e manako ha lautolu. Lahi e fiafia. He fakamua ke he Atua ha kua leveki mai ia lautolu he aho ia, tautolu kua ai fai mena tupu ke lata ai mo e tau viliaga tagata. Fiafia au he tau kitia haia e tau fakatokatoka. Fakaalofa ki a lautolu ne mokulu ka e mena pihia ni tuai ni e politika. Ko e tolu e tau o mai ke he tau tagata. Ka e fiafia, lisi ka e fā ha tau tagata foou. Ai ko e mena foou e mena ia, po ko Niue ni ne tupu e mena ia, ka e pihia ke he tau motu ne tai. Ti fiafia, ha kua maeke mautolu ke fakakite e tau mena ha mautolu ne kua maeke ke taute, fakakite foki e lautolu ha lautolu a tau puhala ne onoono ki ai. Ti fiafia au ke kitia e tokologa he tau ha mautolu liliu tutū, momoko he faahi ne toe, he tokotolu ka ha e toa ne fa tala lahi he Fono Ekepule, kua ai kautū a lautolu. Ko e faahi tapu nei ne kua mailoga e tau fakatutalaaga mo e falu a tau fonoaga ikiiki ha lautolu e tau ekepule, kua lali ke moua ai e tau numela ke fakatū ai e Fakatufono foou, ka takitaki e tau fakaholoaga he motu ke he tolu e tau i mua. Ne fakatutala mo e tokoua ne kua fita ni he fakakite manako ke tuku atu ai e tau higoa ma e falu a tau kotofaaga ke he fonoaga he aho apogipogi. Fono mautolu he aho Gofua, toko 15 ne mai he fono. Ai iloa e au ko e 15 ia to mau po ke fai taha po ke ua po ko hai ka hiki. Ka e manatu au ke fakakite atu pehē, fono mautolu ti tuku mai ia ke he caucus ke vili e takitaki foou. Ko e kakano ha ko e tokotolu a lautolu foou ne o mai ke he fono. Ke iloa e lautolu ka ha ko e tau puhala ia ha mautolu ne fa muitua ki ai. Ti ko e higoa na haaku ni ne tuku mai e lautolu. Taha foki e matakainaga ne manako ke tuku haana higoa, ka e ai fai tagata haana ne omoi, ti toka ni ke he fifiliaga he caucus, ko e auloa a lautolu ke fiafia ke liu ke takitaki e matakau mo e kautū he tau tau tolu i mua. Ko e fifiliaga he speaker mo e ne fakatutala a mautolu ki ai, ko e mau agaia ni ke he manako ha mautolu ke he tagata ne speaker he tau tau kua mole. Ai kitia e mautolu kua fai mena ia kua kelea lahi kua taute. Ka e onoono he falu magaaho, lali a ia ke fakatatai e haana tau fakatokatokaaga ke lata mo tautolu oti. Ai pehē ka ko e tū a ia ke he taha matakau, tū a ia ke he taha matakau. Ha ko e puhala tuai ni he speaker, ti fiafia au ke fakailoa atu, kua pihia e mena ne taute e mautolu he aho Gofua. Amanaki a mautolu ke o atu he fono he aho Falaile. Mo e tau numela pihia ni tata atu ka e ke moua 14 po ke 15. Nofo ia au e tau numela. Ka ko e tau tala ia haaku, ke fakamalolō aki au. Ke tū au, ko e gutu vagahau ma lautolu e tau tagata. Ka e ono au liga nofo lagolago tatai ke he tau magaaho nei. Ka e amanaki lahi au ke logona hifo ke he tau fatuakiloto. He ha ko e tau ekepule, e tau lilifu kua hohoko ki loto he Fono Ekepule, ke taute e mautolu e mena hako ke taute. Ke fifili ni ka ha, ke he tau mena kua fahia ki ai he tau magaaho nei. Ka e ua onoono ni ka ha, ke he tau palepale moua, to kotofa ke o ki hē, o ki kō he lalolagi, homo oti e tau mena ia, ka e liuaki mai ka ha, taha iloilo mo e pulotu ia, ke fakamitaki aki e kautū. Kua fakakite foki he lilifu ko Sir Toke Talagi, lahi agaia ni e tau gahua he ha lautolu a matakau ke fakakatoatoa mo e fakaholo ki mua e tau gahua. Manako a ia ke matutaki atu e tau gahua ia. Ne loga e mena ne lali e Fakatufono ke taute ke he puhala tū, manako a mautolu ke taute he tau hau, ke kamata ai ke tarseal oti e tau puhala tū ha tautolu he motu. Ko e undersea cable, pihia foki e undersea cable ke fakamukamuka ai, ke fakamafiti e internet, mo e tau mukamuka. Ko e tau gahua lalahi, mo e fale Taoga Niue, kua taute he magaaho nei ke kamata he tau nei, mo e lali ke fakaoti he tau hau. Ko e levekiaga he tau tagata ha tautolu he motu, mai he tau fanau ke hoko ke he tau mamatua, mo e tau tagata gahua Fakatufono, pihia foki ni a lautolu he private sector. Lahi e fiafia haaku ke gahua, ke lata ai mo e tau tagata ha tautolu he motu. Ko e mena nei haaku ne kitia au, kua aoga lahi ki a mautolu e tau tagata politika, ke lagomatai e tau gahua ke mitaki, ke fakahagahaga mitaki ke he moui he tau tagata ha tautolu he motu. Kakano ia ne taute e tau puhala tū, taute e Taoga Niue, taute e tau vai, taute e tau mena oti ia ne manako a tautolu ki ai. Ko e tuku nei e iloa foki e mautolu, ko e mena manako ke tuku hake e tupe he tau fuakau. Manako foki au ke tuku hake e tau totogi, ke tatatata atu he tau tagata gahua Fakatufono, tatatata atu ke he 80 pasene he tau mena ha lautolu ne moua i Niu Silani. Manako foki au ke onoono foki ke he tau puhala lagomatai ke he tau tama. Ko e magaaho nei, ko e tau tupe ne lagomatai ke he tau tama, ko e tau tupe lagomatai ke totogi ai ke he tau uniform, mo e tau tapulu aoga, ka. Loga e tau mena he Fakatufono ne taute he tau magahala kua mole, ke lata ai mo lautolu e tau fanau aoga ne o atu ke fakaako liliu mai, taki 10,000 ne kua totogi e mautolu, ke maeke ia lautolu ke liu ke nonofo he motu ha tautolu. Na uka tuai ni e maka fakapā ia. Manako foki a mautolu ke fakagahua oti a lautolu, ka e o mai ke nonofo noa, ke kumi gahua po ke hā. Kua lata ia mautolu ke he Fakatufono, ke fekau e tau fanau ke o, liliu mai, ti age e tau gahua. Ai lata ia mautolu ke o mai e tau fanau ke kumi faga. Kua hepe ti ke pihia e tau fakatokatokaaga. Ha ha i ai foki ni e tau manatu tupetupe, ha ko e haau a malolō tino ke he tau tau kua mole. Kua malolō nakai a koe he magaaho nei ke takitaki ha tautolu a kautū ke he tolu e tau i mua? E pehē au ke he kō ke he haaku. Ko e liga ko e 90 ke he 99 pasene he haaku a moui tino. Ka ko e haaku a moui ke he alito ne toka he ulu, ko e liga ko e manatu au ko e 40 po ke 50 nei e tau tau. Ane mai kua kitia au kua ai lata au ke he mena ko e ai tuku e higoa haaku he vili. Ti ko e kakano haia, ti pihia ai, ti fakaaue ke he tau liogi mo e tau tagata ne fa liogi mai, ke malolō ke hau ke taute gahua. Fiafia au ke gahua. Ti fiafia au ke hau ke taute gahua ke lagomatai ke he motu ha tautolu, ka? Ke lata mo e lilifu ko O'Love Jacobsen, pehē a ia pete ni kua moua e ia e momoiaga mai he tau tagata, po ke tau vili mai he tau tagata he motu, ko e ono e tau haana he nofo kehe mai mo e motu, mo e fai magaaho ke lali ke moua e tau numela ke lagomatai atu haana higoa ke he fonoaga, ka fifili ai a pogipogi. Liu mai au ke he motu, kua ai tei tokologa ka he tau political colleagues haaku. Kua ai tuai fai, kua nofo tuai au mo e Seao. Ka e pihia e fakakiteaga he tau tagata. Mena haia ne fano atu au ki a lautolu e tau ekepule lilifu, kua tutū mo e kua kitia ki ai, kua fai vagahau a lautolu ke he Fakatufono he aho. Mo e ole au ki a lautolu, ke kitia mai pihia. Ko e fēfē, ke tutū fakalataha a mautolu. Ke uta e leo he tau tagata. He kaeke ke kautū au, ko e kautū ke taute mo e fakamooli e manako ia. Ko e magaaho nei, tokoua a laua ne kua tuku atu e tau higoa ke vili ai ke takitaki e kautū, ka e logona mai foki, taha foki e tagata ne kua manako ke tuku atu foki haana higoa, ka e to iloa kaeke kua fakaoti e falu tau fonoaga ke he afiafi nei, mo e iloa tonu ke he fonoaga pogipogi. Kua kitia foki, amanaki ke tuku atu ai e katoatoa he tau fakatutalaaga nei, mo e tau lilifu tokoua ke he TV Niue he pogipogi a pogi, kaeke kua liu fakatoka atu ai e tau vala tala tutupu BCN. Fakahoko ai e fonoaga he tau ekepule ke he aho pogipogi, ka omonuo a lautolu, fakamooli ai e Fono Ekepule ke 16 aki ha Niue. Ti amanaki ke fakatoka atu ai foki e tau fakaholoaga ia ke he Leo Taoga Niue, kamata he matahola 9. Kua mole e 30 tau he toka e hivi ke he uafo, mo e kua kitia he faahi tapu nei, kua uta kehe ai mo e fakafoou e falu tau vala. Ato maeke ke fakaaoga e taha koloa foou, ne kua amanaki ke foaki mai he motu ko Niu Silani. Tokoua a laua e tau enisinia ne kua fenoga mai he matakau Maritime ha Niu Silani, ke lagomatai atu ke he tau gahua nei ne kamata ai ke he aho i ne afi. Ko e tau 1982 ne fakatū ai e hivi ke he uafo, mo e kua fakaaoga ai he tau tagata futi ika, ke tuku hifo ai ha lautolu a tau poti i tahi, pihia foki ni mo e tau fakaholoaga ka hoko mai e vakatoga. Ke he tau e kua mole, ne kua fakafoou ai falu a tau vala he hivi, tuga ni kua kitia foki ke he tau 2004, ke he magaaho ne lauia ai a Niue ke he afā ko Heta, malona ai e hivi ia, mo e fakafano atu ai foki falu a tau vala ki Niu Silani ke fakafoou. Kaeke kua oti e matagahua nei ke fakafoou e tau vala he hivi, to maeke ai ke lagomatai atu ke lagaki e tau poti mamafa, fakatatai ke he magaaho fakamua, ne nākai maeke ke taute e tau gahua pihia. Hivi ko e taha koloa uho ni he motu, ati ko e fakafoou e falu vala ke maeke ai ke fakahagahaga mitaki, ke fakaaoga e a lautolu ne o mai he tau poti, pihia foki ni mo lautolu ne o atu ai ke futi ika. Ti onoono a mautolu ke fakafoou e falu a vala. Mua atu ne mitaki he hivi nei, ka onoono a tautolu ke he tau poti foou ne ta mai he toga, kua kitia ke lalahi mai ka he tau poti ne fa fakaaoga tumau. Ti ne mitaki ke fakahaga mitaki ka he hivi, ke maeke ke lagaki e tau poti ia, ha ko e tau poti lalahi ai mogonei, falu a lautolu ai maeke ke fakaaoga e hivi ki Avatele. Ko e maeke ni ke fakaaoga e hivi he uafo. Kaeke kua oti e fakafoou he taha vala he hivi ne toka ai ke he uafo, ha ha i ai foki e taha kave ne toka ai ki luga he hala ke he uafo, ka gahua ki ai ke he tapu ka hau, ti ko e magaaho nei kua pā e uafo, nākai maeke ke o atu fakahanoa ai e tau peleō afi mo e tau tagata ke fakaaoga. Tomatoma a mautolu ke he tau tagata futi ika, pihia foki ni a lautolu ne nō e tau poti ke he tau tagata fenoga evaeva, ke o atu ki Namukulu mo Avatele, ka pehē lahi e poti, ti ai maeke ka ke fakaaoga e tau matakavi ia, ti o hifo mai ke he uafo, ka onoono hifo, ha ha i ai e kato, ke hafa e 5 mogo pogi, ke maeke a lautolu ke hivi hifo e tau poti, fakaaoga e kato, ti liliu mai he 11, ke hivi hake mai e tau poti. Ko e manako ha lautolu ke leveki fakamitaki e tau koloa nei, ke tumau mo e mau mitaki ke 10, ke 15 e tau tau i mua, to liu fai fakatokaaga foki ke fakafoou. Kamata tuai e taha matagahua ke fakatū ai e taha pā pele foou ma e tau fānau, ke he fonua he fale gagao Niue Foou. Kua kau fakalataha e falu tau hukui mai he matakau tā fale ko e Arrow, faahi New Zealand Defence Force, faahi gahua leoleo ha Niue, tau hukui mai he faahi malolō tino, pihia foki mo lautolu mai he ofisa Komisina Tokoluga ha Niu Silani. Taha e fakaholoaga ne kua kitia ai ke he tau kua mole ne kamata he ofisa he Komisina Tokoluga Niu Silani, ke talaga mo e tā atu ai falu tau koloa pele ke he tau maaga i tua, tuga e tau geka, ke maeke e tau fānau ke o atu mo e fefeua ki ai, ti ko e taha puhala foki a nei ke fakafiafia a lautolu ki fafo mo e faofao ai e tau tino. Talahau ai e Ross Ardern, ko e maeke ni e matagahua nei ke fakamooli, ha ko e agaaga kau fakalataha mai he tau pulotu he tau faahi kehekehe ke talaga ai e taha matakavi ne kua maopoopo, mo e maeke ke leva e fakaaoga. Kitia foki kua kamata fakamailoga e vala fonua, ke ka toka ai, kua keli hake e tau luo, mo e tau patu pou, ke tū hagahaga mitaki, to fai onoonoaga ke he falu vala foki he tau magaaho i mua. Ko e falu koloa nei ne toka ai ke he fonua aoga i Halamahaga, kua ta mai mo e fakafoou. Ti amanaki ke lalafi atu foki falu tau geka mo e tau koloa foou ka fakatupe ai, mai he tau tupe ha Niu Silani. Amanaki ke maopoopo, mo e hafagi atu ai ke he tau tagata ke fakaaoga he tau mahina kūkū i mua. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nai foki ke he faahi tapu ka hau, ka e ua nimo foki ko e aho pogipogi, amanaki ai e tau lilifu he Fono Ekepule ke 16 aki ha Niue, ke fono ai mo e to fakatoka atu e tau fakaholoaga ia ke he Leo Taoga Niue. Ke nonofo ā, nini pō, to liliu ke feleveia.